Dawqshawq puq mar lawr, aqyuif aqnyir aqyuif aqtsu yawqha navluf-awr iqnan gar kaev ma caev bimui laer lawr, mrmyawq yawmyaq yeur taq lawr teugar nae heu aqjeq gha nga laer ngamaf-euq puq yaq teugar lawr, tsawrkhav deuq lawr tov-aer lavuiq nae bimui jeq pyeuf ma, aqjur tiqpov ma jeq jeq jav nga laer. Mrmyawq gar tiqpov daef haw naeq sher. Haeq heunar, lawrbawq mawq ta ni jav, yawqjeq navluf jav, iqnyir deuq-aq daef daef bi haw sher. Heunar lavwan lavwan jaeq ni jav de. Heunar yawqha navluf miqdaef le ma. Dzawq nymr bi beuq ma, tiq ghaq tiq uq tuq ma laer aqmar sawr ma. Haeq heu beuq-eu nae yur taq-aer dzawr de, tiq ghaq tiq uq-aer aqbur beuq ni jav mae. Yawqha guiqlanq. Yur nae dzawr. Yur nae dzawr, nyaeftaeq-aer dzawr dawq. Nyaeftaeq-aer dzawr tawq, nyaeftaeq-aer dzawr tawq. Maqhaw dawq-aer nymr haw nae tiqkawv lof bi haw-aer. 俺那店要俺没来啦，也没家。 Tiq uq yur, tiq uq yur-eu. Beuq-eu nae nymr baqdae, nymr baqdae tiqkawv lof-aer haw de. Haeq, maqhaw ni beuq tiq uq, maqhaw ni beuq-aer tiq uq beuq dawq. Yur taeq laer nyaeftaeq-aer dzawr de, maqhaw ni de. Haeq, aqpiq aqpiq, lar jir de. Nyaef tiq uq yur nar mae tiq uq, nyaeftaeq nyaeftaeq-aer dawr, nyaeftuv-aer dawr. Nyaeftuv-aer dawr nae nyaeftuv nae maqya haw-iq tiq nyiq sor nae taef-awr. Tiq uq yur dawq. Tiq uq yur nar mae. Nyaeftuv-aer dawr, nyaeftuv-aer dawr, maqhaw-awr siq nymr tiq nyiq sor nae-awr. Nyaeftuv-aer dawr. Yawqha guiqlanq ghoflar mae. Tiq uq yur, tiq uq yur. Aqjeq gar ni aqpar ghae nya nga nae. Arnae nymr baf jeq, nymr janr ma jeq-aer, gar saqsaq-eu. Toxnar, gar yawqha nar turlar jir saer gar tiqdawq paelar jir-awq. Yawqha aqjeq jeq gha nga laer nymr bi hawlar lawr. Ardanqbae-anr ni bi haw ma beu-aq, aqbawr aqgeu nga. Aqbawr aqbawr aqjeq-a. Naqbar myan-a. Awr, naqbar coer-eu, naqbar coer-eu gar lar-aq. Naqbar coer-eu-a. Aer, nawr her bi naeq siq sher, saqpar tiq hmq laer. Nar nawq naqbar nga de. Saqpar taq tiq hmq laer minaeq. Heugar jawr tawq-ir-a nae lar lar nawq naqbar nya. Naqbar oe. Naqbar oe, naqbar oe. Haeq lar gar lar gar lar. Naqbar oe aqgar aer hmr-a naqbar oe. Saqpar minaeq, saqpar minaeq. Saqpar saqpar. Nawr nawr nawq aqgeu-a. Naqbar yaer. Naqbar yaer. Awr, nawr hmq-a. Saqpar minaeq, saqpar minaeq. Aqjeq naqbar ya. Naqbar nyiq de. Naqbar nyiq-eu-a ngaq nawr-aq. Yawqha guiqlanq. Yawqha naqbar jeq nga lar, nawr nawq naqbar jeq-a lar lar. Naqbar myan. Naqbar tser nga. Tser nga. Or, naqbar tser nga, naqbar tser nga. Naqbar tser nga nae nyir deuq. Awqdaq-aer siq-a, naqbar myan yawqha naqbar yur nae lar lar. Yawqha nav yur laf. Naqbar tser kov. Hawqgui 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 ya. Arlor, yawmuiq nga de, aqsawr iq baf-aer yaq yaq par baf nar maqyur nya jeq nga. Hawqgui hawqgui hawqgui. Naqbar myan yawqha naqbar lar par lar. Heu nyiq hmq-aq bo ngaq sawr-aq le. Naqbar hmq hmq-aq burpaq pyeuf bi geuf ma. Tser nyiq, naqbar tser nyiq. Hmq-aq nga. Guiqlanq nga, heu aqjeq mr-a. Yawqha aqjeq gharni yawqha guiqlanq nga. Aer, arnae aqsawr sawr naqbar. Naqbar siq. Aqsawr-aq naqbar siq. Haeq nawq-eu saqpar minaeq, saqpar tae tiq hmq. Siq yasawr. Nymr naqbar tiq nga. Nawq naqbar tiq nga. Haeq, teu ngar hmq nar nawq nga. Taq ngar siq lof tmr bar muiq jae-iq. Uqshoe aqsawr ni minaeq-a. Nawr naqbar, naqbar smr aqsawr yaq le uqshoe. Ngar smr sawr minaeq le uqshoe. Naqbar tser siq-eu ma. Hawqgui nga nawq-aer. Hawqgui ya, par dzae ni mir-a, par dzae, par dzae. Uqtsar tsar laer mir-a. Tmr maqngeur ja naqbar. Naqbar ghoeq, naqbar ghoeq aqgeu nga. Naqbar ghoeq nar heu nga-aer hmq ma. Kaer-a nar hmq nga. Lawrbawq lawrbawq hmq ma. Paw ghawr mir sanr pae nae. Naqbar tser smr, tser smr aqsawr aqsur nga nae minaeq-eu nawq maqnga. Nawq lawr. Naqbar kof mae, naqbar kof, naqbar tser. Naqbar tser haeq aqsawr aqsur nga minaeq, nga minaeq. Naqbar tser. Naqbar ngaq, naqbar ngaq. Aer-eu nga nawq maqnga-euq. Nawq ni minaeq mae-awq. Or, yawmuiq nga de. Nymr tae, nymr tae. Arnae naqbar aqpar jav mae-aq? Aerbarkov, aer gar janr aqpiq hmq ma. Aer, hmq-anr nae, pirnaw ma, pirnaw ma sar pir sar taer-aq. Nar aqpiq, aqpiq, maqlar ngaq lawr-aq. Pawnaeq-aer bi haw-eu nar arsaq saq-anr nae aqsur aqtsaq-anr laer ma. Uqbaq, uqbaq yar miqdui nmr. Burpaq piq nar maqlar nya lawr, tsawrmawq mawf-eu mirnae, khoermirnae bi beuq dar ngaq ma nae de. Ngaq yar ngaq heu nar burpaq piq-aer arsaq saq gar yawf-awr tsaq-anr nae heu nymr miqnaeq-a lawr de, nawq piq nga. Nymr miqnaeq de. Hmq ma-a laf tser mir-aq. Tser mir-a, yawqnan-eu. Ghardaef, ghardaef. Aqpiq, 回来了，来吧，阿皮。 aqpiq, aqpiq jeq mr-a. 没得没得，你是买呀？ Aqpiq-aer ma, aqpiq-aer ma laf tser nar khawf ni laf tser mir-a lawq. Yawqnan-eu aqlaf taf ma, laf taf ma yawqnan-eu de. Yawbyawq-a, yawbyawq-a. Tov nar, laf taf nar de. 哦，那就看他了，那就出来不就来嘛？那他得个呢？ Taf ngeur taef. Yawqnan luf, yawqnan luf laf taf nae de. Jawrsar dovdov bi jawr ma de. Jawrsar dovdov bi jawr ma de. Iqjeq mirnae maqlof, iqjeq mirnae maqlof-a. Yawqjaq nav bawmir lanq ghaq mir tae-eu, yawqjaq nav aqgar ir ngawr aqgar khanr sanq tiq maqya lafbae dawrhur maqceuq ni, hawrlawr mur tiq zaq coer-a ghoe laer gawqjawq bishir daema ghof laer, tiq ghaq nymrma tsov-awr tiq pov lawr khaeq shar laer, tiq ghaq yamar ngawr tiq pov maeqsiq ghoe laer, yawqjeq yawqnar-euq aqkar uqbar zaqmiq ghov ghov pan laer nanqbaq zaqyo ghov dur tsov-awr nae, ngar dur sar-eu paq-euq ma dawr tsu huiq-awr nae bi daefle tiq ghaq yawmawr mawr laer bi baw le tsawrli. Tsawrnyir teq-aer aqdui ghoe-eu siq. De, jawrsar dovdov bi jawr ma nae aqpiq yawqnan de, arkhof-eu myanmyan laer bi daef daef de. Taqdzeur mae, taqdzeur mae. 对。 Jawrsar dovdov bi jawr-aer yawqnan-eu de, arkhof-eu myanmyan-aer. 这一步步嘞，那还这边嘛， Yawqha guiqlanq ya nga nae aqjeq ya ni khoerjeq jeq laer pu nga lawr, yawqha beuq nae ya daef mir lawr. 俺们没火车那点。Nymr ngar miqnaeq geuf nya nar paq pyeuf. 主要少，反正，咱们就山东那个就。 啊，个头来。 Heu nar arsaq saq pyeuf ma lawr, iqnan laftaf nar jir mae. Aqnymr heu bir-eu laftaf nmr, aernaeq mawf-eu tiqjeq nar ngamaf-euq aryuif tiq ghaq lawr tsawrmyanr nmr bi aernaeq lawr aqyawf nar, nuihanr yawqha-euq nuima kheuv nae larkheuv naeq nae tov-aer dawqcar car lmqmr car nae tov-aer aqyawfmaf nae ya-euq pyur-eu tov-aer guiqlanq janrnaeq jeq pyeuf mae lawr. Khoermirnae tsawrmyanr nar nmr mae aernaeq-aer khawf ni yawmyaq ghaq siqnya paq laer noeq ma lawr. Khoermirnae video ngaq-anr baenae haw nae nawmaf laf caer nar khawf ni, laqma miq-aer lawr tae, nuima miq hawr nae ghaq caw miq nya mae laer ma lawr. Yawqpov yawq ngar aqjeq janr nga laer taef-aer parmawr joer ma de, iqnyir deuq de, bye bye.